Poila phai kaham bo aini YouTube channel wo, khe nrao nai ye tongmo ni bo panda khakchang, akhe tre waiha nrao no ang uchih ha ma kabu ruhphi ou, bo channel kta mo ni bo panda uaingsouh ye nrao subscribe khe lai di. Akhe tini ni khupo chung the thoi ni khnalai phi nai, bo khe bo le India hamsing ni kautma se, India hamsing ni Jammu and Kashmir ni kautma wo. Jammu and Kashmir wo sipai dol noi, India ni sipai army 21 RR bai 47 RR. Brao aro Jammu and Kashmir, North Kashmir wo brao ni hing berailai thing yo, brao poisa rao hing berailai thing yo, aboro brao khupo maimo dei khe ye brouh mai ye aro brao rom ha. Abo ni kautma taoh chung sa, taoh sa klauteh khe chung phlao ye khnalai nai, abo khe bo le North Kashmir wo keha NGO, bo NGO khe bo le keha mthoh se, brao khe non-political, non-religious organization, brao khe political pho hah ya, akhe dormo khaoh pho no hah ya. Abo NGO ni mmung khe Islahi Falahi Relief Trust hing ou. Akhe brao ni samung khe bo le bodei se je chaya chuh ya rao no, akhe gorib khe ma chaya ma nung ya ong tongnai rao no brao nangkhruh naima, akhe abo rang khe bo le sorkar ni thing yo je mtui dei yo khe brao mai, abo dei khe bo no khe ou, akhe tre mungha khe bo le brao je para para berai ye aro wo brao meeting khe aro kthumlai ye aro salai ye, akhe aboro ni thing yo je chachuhnai sasuh rao ni thing yo brao rang tuisamo mai ha sing khe, abo rang no je chaya chuh ya khe ongnai, gorib khe ongpai tongnai, ma chaya ma nung ya, akhe yakoung yag boi ya de ong ha, abo dei ma rao no brao thanng ye nangkhruh ye berai ye ri yag naima khe ye brao ni mthoh khe ongphi ou, brao ni naisuhmo khe. Himba bo laithanai miya wo khe bo le sipai aro ni Kashmir ni, akhe Indian Army khe brao khupo maimo ni dei yo brao thannglai ha. Abo khupo maimo khe bo le bo mthoh keha le blung brouh no se rang ri ri ye, akhe se blung brouh no se nangkhruh naima ong ye tong ou hing ye brao khnamo ni dei yo. Akhe brao thanng ye nai ye aro ni houhgra thaoh Bilal Ahmed Dar hing ye no mai mi ha. Akhe bung no kau rao sungkhreh ye tre nai ye mphi ba, bini loge wo tre khrouhba tong ou, akhe abo khrouhba rao no pho no brao thanng ye romoi ha. Akhe brao thanng ye mai ye romoi ha khe brao no kaham khe sungsuh ye nai mi, brao kose ye sa ha, brao khe bo le blung brouh mthu thuha no brao nangkhruh ou hing ye, blung brouh mthu thuha no se brao ni je maimo dei khe ye brao nangkhruh hing ye. Brao je maimo dei hingmo khe tang phuh wo samo ma, brao para para berai ye meeting khe ou, akhe aro rang ri ada chánai ni thing yo maiphai ou, himba chaya no ri naima. Abo khe se brao samung, abo dei ni bsing yo se brao khe brekhe khe phi hing khe tini yo chachuhnai rao thing thanng ye para para berai ye meeting khe ha, are ong khe chánai chuhnai thing yo rang pho mai ou, abo rang no khe brao blung brouh rao thing yo rang hoih ou, akhe blung brouh ni manoi pehnaima, blung brouh ni slái pehnaima tma nang, abo dei yo brao ri ou hing ye saphi ou. Akhe aro brao para para berai thing yo pho brao para para wo pho thanng ye aro ni joaing rao no tre khabahcha ri ou, hamyama lama blung brouh hahma khaoh bai hing ye brao no saphi ou. Akhe brao abo khe thanng ye rangkhau poicha tre khangmo, abo khangmo poicha no pho no blung brouh rao no brao ri ou hing ye sa ou. Akhe abo brao blung brouh palao ye toingmo, brao rang ri ye toingmo, abo blung brouh ni mmung khe Tehrik-e-ul-Mujahideen Jammu and Kashmir hing ye nai blung brouh mthu no se brao bodei khe ye palao ye toing ou. Akhe brao ni thing yo brao para para berai ye bodei khe khemo ni bsing yo no tini yo IED bom ktor khe tini yo train rao ho pehkhau ri maimo, train rao no nosto khe maimo, bom banao mo ma, abo ni joto suh manoi nangmo, aro wo banao bom banao thing yo manoi nangmo rao pho brao para para berai thing yo, aro se abo dei ma manoi rao pho brao thum ye la ou hing ye sa ou. Akhe brao ni yak wo tre mai yagphi ou, pistol kongba, akhe magazine kechi, akhe 49 pistol ni manoi, tre pistol sna matmat mi khe mani manoi, akhe grenade thainoi, akhe IED pho thaiha mai yag ou hing ye brao yak wo saphi ou. Akhe bo ma blung brouh khe bo le Kashmir wo se, Jammu and Kashmir ni, akhe boro wo tre jai khe ye handler khe ong tongnai khe Pakistan ni hing ye pho saphi ou. Akhe bo khrouhbra ni bsing yo pho no tre boro no naituh kaham khe nai ni ami tre Pakistan bai tre krunglaimo ma, abo khe brao no si yag ye brao no mai yagphi ou. Akhe bodei khe se Jammu and Kashmir rao le tini yo mthoh NGO khe ye je ong ye tongnai, je chuyan baoh panda de ha, deso hama ni baoh panda wo khe je mthoh bahcha ye tongnai, akhe jati hanai baoh panda mthoh bahcha tongnai rao pho, brao le blung brouh no se bodei khe nangkhruhpai ye ajang khaoh bai se sponsor naima ongpai ye tong hing ye khupo kasa ye phai ou. Akhe bodei khe NGO rao blung brouh rao bai akhe krunglai ye, akhe link ong ye brao no nangkhruh ye thanngma, bodei khe ong ye tongmo rao le bo India hamsing yo pho NGO ni mmung wo pho kha ye tre samung jati para tuisa ni baoh panda pho bodei khe le kri masa, akhe sorkar khathoimai ya pho no ong ye thanngmai ou. Himba je NGO ongmo ni mote wo kaham khe tang hai sing khe, abo le ong naima kroi saoh ni kaham wo saoh se ká dera ye tong hai sing khe kaukri ong nai hing ye ma choungphi ou, akhe nrao le tma choung, nrao comment wo uaingsouh ye sa ye khnarilai di, akhe bodeima NGO no le gothe ya no ong ha, khe gothe ya himpi pho tre mdeima ong khe gothe ya, tre mdeima gothe, abdeima nrao ni choungmo right view no pho sisa sa ye khnalai ri di hing ye comment no sa di hing ye nrao no makchai ruhphi ou. Akhe phai di, tre the khupo khnalai na, bo khe le Tripura ni kaukma se, nrao sipai tong khna, nuhpai no tong khna, ada le are pho tini yo chiha bo channel ni khe nrao no ma saphi ou, abo khe bo le khnaih yo Tripura Motha ni keha kthumlaimo panda ktor khe ye Agartala Astabal wo ong nai. Are hing ye sakhlai ha, akhe boro wo je politics khaoh bai ni je Motha wo tongnai, brao le thanngphrung pai nai, akhe boro wo tma ni baoh panda kthumnaiha, abo le detail khe sa ya khou, bodei khe ye khupo kasa ye phai ou, khnaih yo je pho, khnaih November salching ni ma wo Agartala Astabal wo kthumlaimo tong nai. Akhe nrao nai ye tongmo ni baoh panda khakchang ha, akhe nrao no tre waiha makchai ruhphi ou, bo channel ktamo ni baoh panda wo uaingsouh ye nrao subscribe khelai di, akhe nangkhruhlai di, akhe bo channel no share pho khe rilai di, ma mi sing khe tre joto brouh pho bo channel ni yo the thei ni simaimo maithou, akhe nrao comment no uaingsouh ye tre ma brekhe step khe nai, abdeima rao pho sa uaingsouh ye suggest pho rilai di hing ye nrao no ma sa ruhphi ou, akhe ma kabu phi ou, akhe nrao nai tongmo ni baoh panda khakchang ha, joto no hambai, tre buskang video wo chiha chung malaiphi nai.